लाडो, तू आ तो गई इस दुनिया में, पर यो कंस छोड़ेगा जब ना। इसने तेरी दो बाण भी पहली भी मार दी। इब के मैं हो जाओ, मैं अपनी बेटी ने इब कित्ते कोना ले जाण द्यूं, कित्ते भी ना ले जाण द्यूं। चाहे मन्ने मरणा मंजूर हो, पर तन्ने अपना तो दूर ना करूं। बाबू की भी तो ना मानता, करूं तो मैं के करूं, किस तरह राखूं तन्ने बचा के? क्या लाग रही है? कुछ ना, वो बेबे सो इस बुझी ने मेरे दे दे। ना, मैं कित्ते कोन ले जाण द्यूं आपणी छोरी ने। तेरा दिमाग खराब से के? का मैं पागल हूँ? मन्ने छोरा चाहिए, छोरा। या बात तेरे ते कह दी ना, तेरे समझ में नी आंदी। इतना पागल ना होया कर। छोरा भी हो जागा भगवान ने चाही तो। अर छोरी तो घर की लक्ष्मी होया करे, इनका बगैर कुछ कोन्या। हाथ जुड़वा ले, मेरी बेटी ने मेरे तै दूर ना करो। तू मेरे दे दे, ला। ना। इसका गेली तू बाहर पाओगी, या बता दी है, तेरे टुक्का रोले हो जाएंगे, या बता दी है। मन्नै 70 बर कह राखी है। रुको, ना। जा। इस आदमी जमा भी रहम ना आता, छोटी सी जान ने मारती हाणा। माफ कर दी मेरी लाडो, मैं तन्ने भी ना बचा पाई। हे भगवान, अगर तेरे घर न्याय है तो इस निकम्मे ने दिए सजा, जो छोटी छोटी कन्या की हत्या करण लाग रहे। इसने नू ना बेरा, छोरी घर की लक्ष्मी होया करे, इनका बगैर कुछ कोना। छोरे के किमे न्यारे त्यारेंगे, छोर्यां तै कम कोना होती छोरी भी। के गंदा बीज बोया था, ये भी को को जावे रे। ओ निरभाग, कित चल रही छोरी ले कै? छोरी ने के करूंगा बाबू घर में? आई बात समझ, आजकल महंगाई के टाइम में तन्ने बेरा के कितना खर्चा हो छोरी ब्याहण में भी। अरे क्यों पाप कै सिर चढ़े से, लोग तो बाट देखे से, म्हारा छोरी कोनी होई, तेरी माँ के छोरी कोनी होई, मेरी तो देहळ कुंवारी रहगी थी। अरे ये एक पोती होई से, क्यों अन्याय करे से? मन्नै बाबू चाहिए कोनी, ठीक है? मन्नै छोरी नी चाहिए, मन्नै चाहिए छोरा, ठीक है? एक तो लाख है, और जाके उस डॉक्टर ते भी टकराऊंगा। अर निकम्मा, छोरी भागी का होया करे, छोरी लक्ष्मी हो से। मन्नै भाग की जरूरत ना है बाबू सा, ठीक? मेरा ठीक काम चल रिया है, मन्नै ना है जरूरत, अर छोरी तो कलंक हो है, ठीक है? अच्छा। एक मिनट में बणी इज्जत नै डुबो दे। अरे, छोरी कलंक हो से, जे छोरी ना हुआं, तो ये सृष्टि कुकर चाला रे? मन्ना सृष्टि ते कोई मतलब कोनी बाबू। अच्छा। क्याहें ते मतलब कोनी, मन्ना मेरा घर में छोरी चाहिए। अरे, छोरी ना तेरा बहू कुकर आवे भाई। अरे निरभागे, किमे सोच ले। बाबू, रोटी खाणी है, इस घर में रहणा है, जमीन सारी मेरा नाम से, इस बात ने भूल ना जाइए तू। रहने वाळा काम करो ना, तो बाबू तो को रहने दे। ठीक है, हाँ। इस तरह पाप करो और अन्याय करो तो। तो मैं तेरे तक बाबू कोनी सहन कर सकै। जमीन सारी मेरा नाम से, अब या बात ध्यान राखिए, जे रोटी खाणी तो चुपचुप चला इस घर में पड़्या रहे। फालतू बकवासबाजी मत करिए। कुकरम करो ना, मैंने तेरी रोटी जो कोनी, अनाथ आश्रम में खा लूं मैं जाके। एक और चीज, दो और चीज, तीन और चीज, हो जाओ कितनी है, ठीक है? मन्ना छोरी चाहिए कोनी घर में, ठीक है? इस बार और देखूंगा, जो हो ग्या छोरा, ठीक है, नी तो इसने भी काढ दूंगा घर ते। अच्छा। और दूसरा ब्याह करा लूंगा, लेकिन मन्ना छोरी मंजूर कोनी। छोरी मंजूर, के इस बहू का हाथ की बात से के, तो मालिक का देन से। नहीं होती, इसने घर ते काढ दूंगा। क्यों? अरे, इस तरह तेरे मामा का नौ छोरी हुई थी, वो तेरी मामी ने कोन काढी? छोरो तो मालिक दियो भी कोन। इस तरह मन्नै या बात कही थी, अपनी माँ गेल जाके अल्ट्रासाउंड करवा आइए, और जब छोरी हो ना, तो उस्से टेम सरकार ने इस पर कितनी पाबंदी लगा रखी है, अल्ट्रासाउंड आला कौन बताओ है? अर बताओ से न, तेरे बरगा अन्याय जिते वो करवा दी से काम है, पेट में बच्चा को। इब किसे ने बेरा ना पाटा ना, तो तू बाबू बेरा पड़वा देगा। अर इब दोफारी हो री है, अर मैं इब इसने ना दाब कै आऊंगा। अरे क्यों पाप करे, भीतर ने चाल। भीतर नै ना, तू चाल। रोटी खाणी है तो। अरे मान जा छोरा कहणो। मैं क्या मान जा बेटा। आजा। अरे ना पाप करे तू। फिर चला जा। अरे ना अन्याय करे। फिर चला जा। मानने को तो कोनी रहा छोरा, मान जा कहणो। राम राम चौधरी साहब। राम राम चौधरी साहब। और ठीक ठाक सो? के ठीक सां चौधरी साहब। के बात, नू माड़े माड़े की ढाल बोल रहे हो? के बोलना, जिसका निकम्मी औलाद जाम जा नो, उसको आपने सदा रोनो पड़ा से। बात तो चौधरी साहब ठीक से आपकी, बाकी ये कर्मां के खेल हो सें सारे। कर्म में यो लिख राख्या आपके, अर मैं तो राजी हो रहा था कि मान ले भाई दोहती हुई से, पूरी बहनी आया था, मान ले मिलता चलूं, दोहती का मुंह तो देख जावां, बालकां से पूछ जावांगे। मैंने तो सोच राखी थी पहले, मैं चाहे छोरी होइयो चाहे छोरा होइयो, मैं इनको पूरा पीळिया का काम करूंगा, जितना मन्ने लाणा हो ला के जाऊंगा। चौधरी साहब, लगा के तो जाओगे, किसका लगाओगे? के बात? मेरे इसी निकम्मी औलाद जाम री से, उस पोती ने तो दाब आया मार कै। दाब आया? हाँ। मैं तो नू राजी हो रहा था, मान ले 2 दिन हो गए छोरी ने, मैं दाबता तो दाब देता। मैं सुधर गया दिखे, फिर इसने तो वाहे हरकत कर दी। चौधरी साहब, हरकत वाई कर दी, जिदे मैं मेरे कर्मां ने रोन लाग रहा। तो चौधरी साहब, कद ताई रोओगे नू? इन्ने ठा के जेळ में क्यूं ना गिरवा देंदे? क्यों भुगतन लाग रे सो? असल में तो कसूर थमने कर राख्या है। केस तो चौधरी साहब, नू सोचा सुधर जागा, सुधर जागा, पर सुधरे कोनी। असल में तो हाथ आपने अपने खुद कटवा लिए चौधरी साहब, जो जमीन नाम करवा दी। सुनीता बेटा, बस, बस। ना रो। मतलब तू आओगी के? रो मत ना, चल थाने में चलेंगे, उसकी रिपोर्ट देंगे, मैं चकाऊंगा इसने। चौधरी साहब, हाथ जोड़। तो चौधरी साहब, इबकै भी माफ कर दो मन्ने। मेरी छोरी का के होगा? आ दिखे समझ, तेरी छोरी से, उस तो पहली मेरी भी चौधरी एक मिनट में लागदी होगी। अरे एक मार दी, दो मार दी, तीसरी मार दी, इसके प्राण देगा के ना छोरी ने? चौधरी साहब, आज ताहीं मैं ओड हो लिया, मेरा बाप दादा का पुलिस नहीं आई थी। चौधरी साहब, इबकै इबकै माफ कर दो। तो बाबू। हाथ जोड़ूं सूं। नू बताओ। दे बेटी, इबकै इबकै माफी चाहूं सूं मैं। आगे ऐसा काम को लेड़ दो। बाबू, इसने उससे एक तो पहले मैं इस्तिगन नहीं मार दूंगा। चौधरी साहब, थार पे कोन्या हो यो काम। क्यों? हो जा चौधरी साहब। थमने बहुत भुगत लिया है छोरा। थार पे इलाज कोन्या हो। बाप, एक बार माफ कर दो चौधरी साहब। बाप का मोह कटता कोन्या आपका। आप बाप हो गए। उस पै तै मोह कोनी छूटता थारा। जिस दिन मोह छोड़ दोगे ना, उस दिन तो इलाज कर ए दोगे थम। बात तो ठीक है चौधरी, मेरा दोनों हाथ कट गया सी, मैं किसी ब्योंत में कोनी। कसूर तो योए कर दिया ना थमने, थमने अपने हाथ कटवा लिए। इब खेल गया छाती बद है, इब अपनी माँ ने वो खा गया, इन बड़कां ने वो खाण लाग रहा। अरे किस किस ने खा के धापेगा? कोन धापे वो। चौधरी साहब, मेरी छाती में राध कर राखी से, मैं के जीणम जीऊं। बाबू। तो इसी औलाद ने क्यों अपने धोरे रख लिया? फिर जान दे भीतर। ना, एक बात बता बाबू, हाँ? यो नू कहवे नी मन्ने छोरा चाहिए, तो यो खुद छोरा है, तो नू देख लियो, यो छोरा होके भी के कांड करण लाग रहा है। बेटी। क्यों छोरियां का पाछे पड़ रहा है बाबू? वे के ऊपर ते पड़े हैं, वे भी तो पैदा होवे हैं ना। बेटी, मैं के समझाऊं कोनी, कितनी जाना मैं, मेरा भीतरला में बाकी कोनी, छोरी तो घर की लक्ष्मी हो से। अरे यो आज छोरियां ने मारन लाग रहा। जे छोरी ना होती, यो कित तै बन्नो लियावा? चौधरी साहब, मैं सारी कह ली, मैं कहण में कसर कोन छोड़ी। फिर भी समझ में नी आंदी, तो उसका तो एके इलाज है, थाना ए काटेगा रोग उसका, वोए समझाओगा इसने। चौधरी साहब, एक बार माफ कर दो, आगले गेड़े सही इसकी जेल करवाणे में भी राजी सूं मैं, आगे इसी गलती करेगा। बाबू, तो मतलब चौधरी। थाना में जावांगे तो भी आपणी बेइज्जती है। हाँ। यो कोना सुधरा बाबू, इसने तो आराम तै समझा दियो, तो समझ ज्या तू। बेटा, नहीं, कोई रास्ता कोना बाबू। तो तू कत्ता ए भुगता गिनू? कत्ता ए बाळकां नै मरवाओगी, यो तड़के कसाई तन्नै भी मारेगा। रांद कटेगी बाबू, कम से कम आपणी आंख्यां तै आपणी बेट्यां नै तो मरती ना देखूंगी। तो भाई जुल्म पाड़ दिए सुसरी बटेऊ नै तो। क्यां का बटेऊ सै? कसाई सै यो। कसाई सै, मैं आप कहूं सूं चौधरी साहब, कसाई सै। और मेरा जान गया, मन्नै कौन से जन्म के करदे लिए सै यो। देख, बहू तन्नै के बुरा करया था। बात तो ठीक है चौधरी साहब। इब आपका छोरी ना हो रै तो यो कित ब्याह्या जा था। मेरे, मैं तो छोरी, मेरी डेढ़ कुंवारी रहेगी। बात देखो, पोती होई। अरे न्यू ना देखते, छोरी तो दो दो घरां की इज्जत हो सै। पहले बाप की इज्जत और फिर सासू सुसरे की इज्जत है। और इसकै वा भी शर्म कोनी। अर छोरी के रात नै उठकै नै खा सै चौधरी साहब, माँ बाप का कमावै, आगै सासू सुसरा का कमावै। चौधरी साहब, छोरी रोटी खांदी होगी ना, पाणी का रुका मार दियो, छोरी भाज के दे जागी रोटियां नै छोड़ के। और इन लड़दुआं के चाहे जूत मार लियो, खाली पड़े होंगे तो भी रोटी कोन पकड़ा के जाएं। कड़ै पकड़ा दी चौधरी साहब। अर इन छोरी ये भूंडी लागै सै। रोटी पकड़ाना, सिर में खड़ा करण लाग रह्या सै। तो चौधरी साहब देख लो, मत इबकै माफ कर दो चौधरी साहब, हाथ जोड़ के माफी मांगू सूं। देख ले बेटा, तन्नै के करना। कोई बात ना बाबू, कम से कम मेरे बाबू की तो इज्जत राख लो। कोई बात कोनी, गलती उसनै कर राखी है। मन्नै चौधरी साहब, इनकी कोई गलती कोना। घणी अच्छी लगै सै। चलो चौधरी साहब, मत ये भी और देख लो। ठीक। बाकी मन्नै इसके लक्षण दीखते नहीं कि यो सुधर जागा। लखण तो मन्नै भी कोन दिखते चौधरी साहब। न्यू कह्या करैं, भाज कै नै बावड़्या वो माणस, इबकै इबकै माफ कर दो। फिर आपकी खातर मैं इसनै इबकै माफ करूं चौधरी साहब। देख लियो कि मतलब आपकी इज्जत का ठीक सै। लागै सै काम, आपकी इज्जत सै, तड़कै या पगड़ी माटी में लुढ़ती हांडेगी। ठीक सै बाबू, बैठो, मैं चाय पाणी बणा के ल्याऊं। ना बेटा, पी ली चा पाणी, तो मैं जांगा ए बस, जी खराब हो रह्या है मेरा। ठीक सै बेटा? ठीक सै, ठीक। राजी रहिए आराम से, किमे बात हो तो फोन कर दिए, ठीक बेटा? ठीक सै बाबू। राम राम चौधरी साहब। राम। कर ले बेटा, ठीक। देख, इस चौधरी आगे कितनी बार हाथ जोड़ूंगा मैं। हाथ जोड़ जोड़ छिक लिया रे, टिंगर मानदे कोनी। हे भगवान, गर्मी भी बहुत पड़न लग गई। आज तो सारा दिन हो गया, कबाड़ भी नहीं पाया है। ओह, एक एक दो दो बोतल पड़ी है, क्यूकर काम चालैगा। हे राम, किस्मत खराब सै, भगवान नै जो लिख दिया उसनै कौण टाल सकै सै। ओह, ओह, पड़ी तो सैं चोखी बोतल। अरे राम। हाँ, आज तो सारा दिन हो गया था घूमदे नै। मन्नै लागै सै, दिहाड़ी चोखी बणैगी, इब तो बोतल चोखी पागी। अरे राम, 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 राम। चलो मालिक, कड़े ना कड़े तो करै ए सै प्रबंध। ओह, चलो, और आगे नै देख लूं सूं, किमे ना किमे और पा जाएगा। हे मेरे मालिक, खुशी दिए सबनै। ताऊ जी, ताऊ कित गए? राम राम। अरे राम राम तो ठीक है, तू किस तरह धिक्या आण लाग रह्या आड़े? ताऊ जी कित गए? अरे तन्नै बात के है, वा बता मेरै तै, तू ताऊ तै के लेणा तन्नै? खाणा खाणा था मन्नै। खाणा, ना आड़े वो होटल खुल रह्या है के? ना ना, के बात करो मालिक, ताऊ जी मन्नै रोज रोटी दी, खुआवै उरै बिठा के। ताऊ नै तो उजाड़न का ठेका ले राख्या है, आई बात समझ में? तेरे ताऊ का मिनट में इलाज बांध दूंगा मैं। किसी बात करो हो, रोटी खुआण तै के कोई उजड़्या करै? जा, आज के बाद मन्नै, सुण, इस गेट के भित्तर दिख ग्या ना, तेरी जान ले लूंगा, बता दी है। आई बात समझ में, भिखारी किते का? किसी बात करो जी, रोटी खुआण तै तो थारे घर में लक्ष्मी का वास हो सै। किसी लक्ष्मी? इन लक्ष्मियां नै तो मेरा घर घाल राख्या है, हैं? ये तीन तो दाब ली लक्ष्मी। बताऊं तेरी लक्ष्मी मैं, बताऊं? हैं? फिर ले आ लक्ष्मी, लक्ष्मी फिर नाम लेगा। छोड़ दे, हैं? छोड़ दे, मन्नै के कर दिया? आओ, इस घर में। ना, ना, ना। हैं? इस कुणबे में पां भी टेक ग्या ना, तो तन्नै अर तेरी लक्ष्मी नै गाड़ दूंगा इसमें धरती में। बेरा नहीं, किस मेल के हैं? चला जा। जी, तो रोज चला जा ना, या बता दी तेरे। ठीक है जी, ल्याओ। खाण कमाण का नहीं रहेगा। लट्ठी दे दे मेरी। ये देखा लक्ष्मी का आशीर्वाद। एक घर में बेरा नहीं, ताऊ तो रोज रोटी खुआवै। अर यो देख, एक घर में किसी किसी औलाद जामै। ठीक है जी, आइंदा कोनी आऊं कदे भी। चला जा, ना दूसरी तुड़वा के जागा। हे मालिक। आज्या हर आशीर्वाद दे, डांग ले रह्या, हर आशीर्वाद दे यो हर लक्ष्मी के। देख ले, लोग साची कह्या करैं, एक बेल के दो फल लागैं, कोई मीठा अर कोई खारा। आज अपनी आंख्यां तै देख लिया, बाप तो देख कितना भला आदमी सै, रोज रोटी खुआया करदा। आज इस बेटे की देखो करतूत, किस तरह धक्के मार के काढ़ दिया। चलो, मालिक भला करे इसका भी। ओहो, इबकै तो देख, कबाड़ का भा भी चोखा हो जाएगा। और घणा इकट्ठा हो गया सै, भा भी बढ़िया सै। अर इबकै तो 12 महीना की फीस कट्ठी भर दूंगा पूजा की। हो, ये देख, छोरी नै देख, कड़ा कबाड़ा में फेंक राख्या है। बाबू। हे बेटी। सबेरे पहलां उठदे इस कबाड़ में बैठ जा सै, थोड़ी बहुत देर चा पाणी पी के आराम कर लिया कर। हे बेटी, यो कबाड़ ए तो एक धंधा सै, इसका सहारै अपना गुजारा हो सै। इस बिना सै भी के अपणे धोरै। अरे यो के कर राख्या सै, या तो तेरी पुराणी निशानी सै, अरे तन्नै इसमें क्यों फेंक दी? फिर बाबू, इब के मैं इसे नै पहरी जाऊंगी, इब मैं एड बडी होगी, इब ये मेरे के काम की सै? हाँ हाँ बेटी, ठीक कह सै, मैं तो भूल ए गया था। बाबू, फिर भी बात सुण मेरी ध्यान से। हाँ, बता। मैं जाऊं सूं इंटरव्यू देण नै। अच्छा, अच्छा। अर भगवान नै सुणी नै, तो तेरी बेटी पास होगी नै, तो अफसर ए बण के आऊंगी। शाबाश मेरी लाडो, चिंता ना करिए, जो भी जरूरत पड़ै नै, बता दिए मन्नै। बाबू, मन्नै हफ्ता 10 दिन लाग जाएंगे। अच्छा। और घणा काम करण की जरूरत ना है। ठीक सै। अर रही बात, अर मैं अफसर लग गी ना, यो कबाड़ कबूड़ का काम छोड़ दिए फेर। ठीक सै बेटी। फेर अपना घरां बैठ के आराम तै खावांगे बाबू बेटी। कोई बात नहीं बेटी, पीसे पासे ले लिए थे कि भीतर धरे थे? बाबू, रपिये तो मन्नै ले लिए। अच्छा। थोड़े बहुत धरे हैं तकिये तले। अच्छा। वे आप चा पाणी जोगे। बेटी, न्यू कर, वो पीसे ले जा सारे, कमी लाग जाएगी तन्नै। बाबू, कुछ कमी ना लगै, अर कमी लगेगी नै तो मैं फोन कर दूंगी, तू फोनपे में गिरवा दिए। अच्छा। चलो बेटी, मैं किसे फोन पै, चल दुकान पर गिरवा दूंगा। पूजा। हाँ बाबू। तैयार हो ली के? हाँ, हो ली भाई तैयार। हाँ। चल फिर बेटी। भ्याणी चाल, तन्नै भ्याणी छोड़ द्यूं, भ्याणी जाऊंगा। हाँ बाबू। चल जाओ ठीक से फिर। भाई, जाओ भाई। चल जा भाई के लिए। ठीक से, दाऊ ले जी ध्यान करके। हाँ, कोने दाऊ हैं? छोड़ दियो। और छोड़ के दाऊ तरिया इसने, दाऊ एडमिशन इसका सही तरिया हो जाए ना, और फिर आइए, कदे तो बीच में छोड़ के आ जा। एडमिशन देन कोन जांदी, इंटरव्यू देन जा। अरे, इंटरव्यू देने जाऊं बाबू। मैं अनपढ़, समझ ना, के बेरा बेटी। कोई बात कोने। थामने कोने बेरा, कोई दिक्कत कोने। ठीक से, बाबू। तू तो सही सही ध्यान को रखे, और दाऊ चढ़ा के आइए गड्डी में। दिक्कत कोने। दुआ आऊंगा चढ़ा के। हाँ, हाँ। बाबू। दुआ आऊंगा। रोटी पानी टाइम पे खा लिए। कोई बात ना बेटी, चिंता ना करे, मैं आप कर लूंगा। ठीक है, जा। ठीक से लाडो। ठीक है बाबू। कामयाब होके आइए। ले भाई, यो सपना भी पूरा होगा, मेरी बेटी बड़ी होगी, अरे तावली नौकरी लाग जाएगी, कद मेरा सपना पूरा होगा? देखो मालिक, तावला ए कुछ ना कुछ करके दिखा। चलो, इब तो कर लियो सो के मैंने, के मैं पहले तो रोटी पाणी का जुगाड़ कर लियो, फिर देखूंगा कुछ। आज तो तबीयत और खराब हो रही है, अर फिर ना कितोड़ ने गया आज यार। तो एक बार मेडिकल में चली जाऊं अर दवाई ले आऊं। और भाई भी फोन ना ठाता मेरा, नहीं मेरा ना फोन नहीं ना ठावे। और इसका घर ने दीदा ही ना लागता। एक तो सोड़ा माथा ही ना बोल के राजी कदे, कै साल हो गए, कदे नू बैठ के कोन बतलावे अब दुख सुख की। अल्याह तो प्यार प्रेम ते बैठ्या है, बोल्या बतलाया है, कोई मतलब कोने उस आदमी ने। खेत में जा। पी के आ रहा? हाँ, पी के आ रहा हूँ। तेरे बाप के रुपया की पी के आ रहा हूँ? नू क्यूकर बोलने लाग रे हो? अपनी मेहनत के पीसे की पी के आ रहा हूँ। तो मेहनत की कमाई है तो उसने और किते भी लगा लो, पीणी जरूरी हो? और किते? अरे मेरी मेहनत की कमाई तो तू खागी। मन्ने के करया? अरे तेरे चार चार पाँच पाँच जापे काट लिए मने, ठीक है? तू मने एक लड़का नहीं दे सकदी तो के दे सके तू मने? तो सड़ा या भी मेरे हाथ में है के, या तो भगवान का हाथ में है। तेरा हाथ में नहीं है ना, तो मेरा हाथ में से? इसी बड़ी बड़ी बात ना करे। क्योंकि मन्नै एक बात का बेरा है, तू जिंदगी में मेरे लड़का नहीं दे सकदी, और जब तक मेरे और मेरे लड़का के बीच में तू रहेगी ना, जब तक मेरा लड़का होवे नी, इसलिए तू रास्ता ते हटानी पड़ेगी मन्नै। ठीक है? बाबू! चल, अब बाबू ने अर तन्नै दोनों ने ठिकाने लगाऊंगा। बाबू! चल। छोड़ दो मने, बाबू। बाबू। वो छोड़। अरे बेशरम, शर्म कोन है? इस बहू ने क्या मारे तू? क्या मारे सही? मारूंगा मैं। क्या मारे सही? ठीक है। या मेरे तो लड़का ही नहीं दे सकती। दुश्मन, इतना भुंडा पाप कर राखे तो नहीं इस बहू ने। बाबू। कौन तू? बाबू बाबू करे। अरे ऊपर तो पी के आ रहा बाबू, देख ले इसके लक्षण। बीच में ना आवे बस। ए बेटी, जुल्म की राही पकड़ रखी से। मेरे बीच में ना आवे। छोड़ दे बाबू मने। नू बता दे, तू एक छोरा है, तो छोरा की तन्ने कुर्सी पार तार दिए, तन्ने क्या इज्जत रख दी बाबू की? जे तू ले छोरियाँ मार दे। छोरा, करण हाथ लगा के। बाबू, मेरे बीच में चला जा। इसको इलाज ये करणो पड़ो बेटी, मैं पुलिस में फोन करणो पड़ेगो। इलाज थारा करूंगा मैं, आज दोनों का करूंगा। क्या बता दी मैंने? पहले मैंने इसने देख लियो। क्या बाबू? छोरा कोन मानना रे? अरे छोरा। कोन मानना रे? बुड्ढा तू। बाबू का। मान जा छोरा। बाबू, तू मेरा बाबू है, इसका? तू मेरे बीच में मैं इसका बाबू सूं, तेरा बाबू कोनी। घर बसता नहीं देखणा चांदा के? मैं तेरा बसन तो देखना चाहूँ, सिर्फ बसा ले बेटा, बसान का लक्षण कोन तेरा। मेरा घर किस तरह बसेगा? अब पापी। जिस टाइम मेरा लड़का होगा ना, उस टाइम मेरा घर बसेगा। घोर पाप करै से, लड़को तो भगवान का हाथ बात से। बाबू, जब तक या इस घर में है, जब तक मेरा घर नी बस सकदा। अर तू इसका बाबू है के मेरा बाबू है, नू बता दे मेरे ते। अरे दुश्मन, इसमें तुमन बाप भी कैसे रहे? मैं तेरो बाप सूं पापी, मैं तो इस छोरी को बाप सूं। अरे दुश्मन, इभी डट जा। बाबू, इसने समझाण का कोई फायदा कोनी, ठीक है? इसका समझ में कोनी आवे। इसने तो बस एक रट लगा राखी है कि छोरा चाहिए, छोरा चाहिए। मेरे समझ में आ रही बाबू, मन्ने इसका काम तमाम करने दे बस। मौसा, क्या कर रहे हो? भाई, किमे काम करया। नू कर, पुलिस नंबर हो ने तो फोन, पुलिस में फोन मिला। दुश्मन भी आ गया। दुश्मन भी आ गया, दुश्मन डट जा भाई, मतलब। हर बार आऊं भी यो काम पाओ इसका। यो काम पाओगा भाई मेरा, या बुलाए को ना, ये दुश्मन जान गयो। लम्बा, फोन कर दे पुलिस में। तू बाबू, तू है दुश्मन मेरा। डट जा। चुप हो जा, इब तो शर्म कर ले किमे। अरे भाग जाओ। ऊपर तो गलती भी करा है, अर फिर रोब भी झाड़ा है। आखिरकार जो काम नहीं होना था, वो करवा दिया था ना। हेलो। ठीक है। हाँ जी, पुलिस स्टेशन से बोल रहे हो? हाँ, बोलिए। हाँ जी, इसमें बैंक कॉलोनी में आना था एक बार, 17 नंबर मकान है अपना। क्या इशू हो गया, सर? इस छोरे ने आत्मसार की, बहू ने मारण लाग रहे हो। हाँ, पहुंचे, सर, बस। हाँ, जल्दी आओ जी। ईब की तू लड्डू बांट दिए। इसमें लाड्डू बांटण की कुण सी बात होगी? जो गलती कराई, वो तो भुगतेगा। भाजन नहीं देना से। ईब आ जान 2 मिनट में। ना भाजन कौन दे? मन्ने को थाना रोक नी सकदा बाबू। भाई, डट जा। ना, तू बाबू है। क्या रोला मचा रखा है? रोला के मचा है साहब? ले जाओ, मेरे घर की बर्बादी कर दी है। हाँ भाई, क्यों मारण लाग रहा है इसका? मारूंगा बस साहब, मेरी क्या बात है? सुनिया है, डंडे मारेगा इसका। मेरी घरआली है। फिर? तो मोल ले ली घरआली है तो? अरे इसका पाप बता, चल। पकड़, गड्डी में कर इसे। चल भाई। ले जाओ। चल, चल। चला गया, क्या इसने देखा है? अगन चलना ना। हाँ साहब। हाँ बाबू। इसने बड़ा पाप करे सै। कौन हो? राम राम ताऊ। राम, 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 राम। बेटी, इसने पढ़ना सै। अरे भिखारी, तू आ गया मेरे घर में फिर। ये बाबू ने भिखारी नहीं कह देगा। भिखारी है, भिखारी ए रहेगा। बाबू। मैंने जी बोला था ना। अच्छा। शाबाश बेटी। रुक जाओ। ना, ना, मारण दे, मारण दे, सुधर ज्यागा यो। ताऊ, आज या बेटी जो कामयाब होके आई है ना, आज मैं पूरी सच्चाई बताणा चाहूँ था। हाँ, बता बेटा। या छोरी। ले, कटी रहन। नू ना बेरा इन कर्मां में ये कै मारनी लिख रही हैं। कद छोरा होगा अर कद पैंडा छुटैगा। यो के गेर गया भाई? चल, लागे कोई कबाड़ गेर गया, ठा के ले आऊंगा। आवाज सी भी आवै सै। हैं? हैं? यो के करया? हैं? ये तो, हैं? ओह, छोरी सै। हे भगवान, हे मालिक, देख कितने बड़े दुष्ट हैं, पापी, अर पूरा कांडां में गेर गए। चलो, कोई ना, मैं इसकी परवरिश करूँगा, चाहे मन्ने कुछ भी करना पड़ो। मेरे मालिक, बेरा नी दुनिया में के के होण लग रहा है। चलो, कबाड़ तो फेर चुगूंगा, पहले इसने घर ही ले चालूं। थारे घर की बंस बेल सै या। म्हारे घर की बंस? हाँ। घर की। एक दिन मैं कबाड़ चुगण जाऊं था। अच्छा। और यो पापी उड़े कबाड़ में इसने आटम गेर के आया था। अच्छा। और मैं इसने पाल पाल कै बड़ी करी सै। अच्छा। अर आज इतनी बड़ी अफसर बन गई। बाबू, के बोलण लग रहा तू? हाँ बेटी। मैं? बेटी, अरे मेरी, सब बंदा खून। मेरी बेटी है। ना, मैं तेरी कोई बेटी नहीं। बेटी ठीक, मेरा बाप हुआ। ठीक बोल रहा सै, ठीक बोल रहा है बेटी, ठीक बोल रहा है। पकड़ तीन, इसने। अरे दुश्मन, तीन छोरी मार दी, मेरी पोती तीन मार दी। बेटी, बाबू, मार के लायक तो कोनी। तेरी पोती है। आ मेरी पोती, आ जा। अरे ले जा पोती, बेटी। अच्छा, आज वर्दी में दिखी तो तेरी बेटी, अर मारती हाण बेटी कोन्या दिखी तन्ने। हाँ, बेटी को दिखी। इसने भी बेटी क्यूकर पड़ गई? किस मुंह ते बेटी कह तू? शर्म ए ना। है तो झाड़ में इसने। और बेटी, सख्त ते सख्त सजा मिलनी चाहिए, दुश्मन छूटना नहीं चाहिए जेल ते। हाँ। देख ले दादा। हाँ। यो बाप कुहाण के लायक है? कोनी बेटी, कोनी। मन्ने भी दिखे सै हो। पापी सै, घोर पापी। बेटी हो तो खत्म कर दे, और बेटा हो तो पाल पोस के इसने बड़ा कर ले। अन्याय सै, अन्याय, तीन मारने चले तो बेटी हो। अरे जाने हमने भाई। जीत को दे हो। आजकल देख, हर एक जगह छोरी आगे बढ़ रही सैं, और छोरी छोरां तै बढ़ गई सैं, और तन्ने जुल्म कर राख्या तीन बार यो भी। ताऊ, थारे हाथ की मन्ने रोटी, मेरी बंस बेल, मैं तो इसका सारा टाइम पास कर थारे हाथ की मन्ने रोटी खाई है, अर थारे घर पर मैं इतने दिन आया सूं, जिद्दे मन्ने सच्चाई बताई है, नहीं मन्ने सच्चाई बताण की जरूरत कोन थी। मैडम जी, इसका क्या करणा है? ले जाओ जी। बाबू। हाँ। मैं इस घर में तो रहूं कोनी। हाँ, अपने दादा ने अर अपनी माँ ने बाबू अपने घरां गेल ले के चालांगे। हाँ, और उड़े इसने तो उड़े के जो सजा मिलनी चाहिए ना, वो सजा मिल के रहेगी। ले कै चाल इसने। चला करो। बाप किसा काम करे। हाँ, बाप कोनी, दुश्मन सै, दुश्मन तू। जल्लाद है, किसा बाप सै के ना। चल बेटा, रोवै ना। आज मेरी पोती ने कितना बड़ा नाम रोशन करे सै। कोई बात नहीं बेटा। ये तेरे पुण करे आगे आए सैं। अरे तो, तो दोस्त साहब। बहुत पुण करे भाई, बहुत पुण करे। दादा ने ले चलिए, मैं ड्यूटी संभालूंगी। हाँ, संभाल। कोई ना बेटी। आजा बेटा, आजा। या मेरी बहोड़िया सै इतनी सपूती रे, घर में लक्ष्मी आई की आई। आइए, दुश्मनी कर।